جی، ڳالھ اے ہے کہ تیݙی شان، میݙی شان، سرائیکستان، سرائیکستان۔ تیݙی شان، میݙی شان، سرائیکستان، سرائیکستان۔ رہسوں، گھن کے رہسوں، سرائیکی صوبہ گھن تے رہسوں۔ ٻہوں مہربانی بھٹہ صاحب۔ سئیں، ہݨ میں درخواست کریساں سئیں عبدالستار تھئیم صاحب کوں جو ایویں ہک منٹ دا پیغام ݙیون، چونکہ جیڑھے دوست ٻیٹھے ہن، انہاں کنے ذری وی ہوا نہیں ویندی پئی، گرمی وی ٻہوں ہے۔ تاں میں تے جا، میرا ہک منٹ ݙیہہ نہ ونڄے، تہاݙی ڳالھ ہے۔ مہربانی سئیں ظہور دھریجہ صاحب، میݙے واسطے حکم ہے ہک منٹ دا۔ ہک منٹ دا بندہ السلام علیکم تے وعلیکم السلام ہے، مک ویندے۔ ہاں؟ اچھا، بہرحال میں ݙو توں ڈھائی منٹ، ݙو توں ڈھائی منٹ۔ ہاں، لیکن ظہور دھریجہ صاحب میݙے مرشد ہن۔ ساتھی ویندن ارمان ٻہوں کریندوں، پہلے پہر کہیں دا، پچھلے پہر کہیں دا۔ جی، اور ایویں ڳالھ ہے، شوکت مغل صاحب ساݙے وسیب دا، ساݙی دھرتی دا ہک ویری آرٹیکولیٹڈ پرسن ہن اور او پائنیئر ہن، جنہاں سرائیکی تحریک کوں بالکل جوان کر کے آسمان تے پڄائے۔ جی، اور بلکہ اساں اے آکھ سڳدے ہیں کہ اساں عہد پروفیسر شوکت مغل اچ زندہ ہیں۔ گزارش اے ہے، میݙا شوکت مغل نال تعارف گورنمنٹ ڈگری کالج مظفر ڳڑھ، میں اوں ویلے سرائیکی شاگرد سانجھ مظفر ڳڑھ دا صدر ہمی۔ اے اتھاں تشریف گھن آئے میݙے کولو۔ انہاں پچھا، "کوئی سرائیکی؟" میں آکھیا، "سئیں، میں صدر ہاں سرائیکی شاگرد سانجھ دا۔" اے 1986 دی ڳالھ ہے۔ آکھیا، "سئیں، ول ایویں کرو، تساں ہیوے۔" "ہا ٹھیک ہے۔" ٻہہ ڳئے، چاہ شاہ پیتوسے۔ میں چھوہر ہمی، اے جیویں ہن، اے اوں ویلے ایویں ہن۔ جی، 35 سال بعد ولا وی ایویں روانہ تھئے نی دنیا تے ایویں ہن۔ میں ٻڈھا تھی ڳیاں، او نی تھئے۔ بہرحال، او سئیں میکوں آکھیونے، "سئیں، میں سرائیکی تے کم کرݨ آیا، اکھاݨ لکھݨا چاہنداں۔" میں آکھیا، "سئیں، ویلکم۔" آکھیا، "سئیں، میکوں گھن ڄلو۔" میں آکھیا، "میݙا گھر بصیرے ہے، ڄلسو؟" انہیں آکھیا، "جی، بالکل ڄلساں میں۔" میݙا ماما ہے کالو خان، قصہ گو وݙا، میں سئیں ونڄ تے انہاں دے حوالے کر ݙتا۔ او کئی راتاں گزر ڳیاں۔ او سئیں انہاں اکھاݨاں لکھ، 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 ہݨ ونڄن نہ، میں وی تنگ ہوواں، استاد جی، کوئی در بدلی کروں ہا۔ خیر، ولا میں گھن ڳیوم سئیں، مرحوم، او ہی مر ڳئے، کالو خان ہی ماما میݙا مر ڳئے، سردار غلام حیدر خان کندراݨی۔ او وݙا مہان، اوندے کولو اکھاݨ ہن، اوندے کولو کتاباں، ݙینہہ رات لکھدے پئن، لفظ کالے تھیندے پئن۔ خیر، او اکھاݨ چھپ ڳئے، سارا کجھ تھی ڳیا۔ ڳالھ آکھݨ دی اے ہے کہ جناب، ول ظہور دھریجہ صاحب تے میں تے شوکت مغل صاحب ڈیرہ اسماعیل خان سرائیکی کانفرنس تے ڳیوسے، رستے وچ انہاں دا کیا کم شروع کر ݙتا کہ میں پہلی دفعہ ݙٹھا۔ سناویں جناب، کتاباں کوئی ترائے ٻوریاں ڳݙی اچ رکھیونے، کار اچ، کوئی کوٹ ادو تقسیم، کوئی لیے تقسیم، کوئی اڳوں تقسیم، کوئی بکھر تقسیم، کوئی سکھر تقسیم، ہر پوائنٹ تے، واہ وی واہ۔ میں اے پہلی دفعہ انہیں دا ورژن ݙٹھا ظہور دھریجہ صاحب دا، سرائیکی دی خدمت۔ اچھا، بہرحال کمال انہاں دی، کانفرنس بھڳت ڳئی، واپس آ ڳیوسے۔ او لمبی ڳالھ ہے، میں ہݨ اݙے نہیں ویندا۔ واپس آ ڳیوسے۔ ہݨ پئے تھکے پئے ہیں، اتنا سفر کیتے نے لمبا، 48 ݙینہہ دا، ݙو ݙینہہ دا، وی کوئی ڳالھ بدلی کروں۔ میں آکھیا پروفیسر صاحب، اے انگلش لٹریچر دے بارے، اساں فلسفے تے گفتگو کیتی، انگلش لٹریچر تے۔ میں تاں آکھیا تے سرائیکی دے پروفیسر ہن تے اردو دے، انہیں کوں انگلش لٹریچر۔ او میں انگلش لٹریچر چاتا، فلسفہ اتے انگلش جناب، انہاں کوں دنیا کو سارے کتاباں یاد ہن انگلش لٹریچر دیاں۔ جی، کمال شخصیت بھائی۔ جی۔ او نہ صرف ایݙا وݙا بندہ پروفیسر، سرائیکی دا، اردو دا، اور خیر، ول یاری ٹردی رہ ڳئی، ٻہوں لمبی۔ ڳالھ اے ہے کہ جناب، باقی جناب سلیم شہزاد کمال دا آدمی ہے۔ پچھلے دفعہ ساکوں جناب میݙے چیئرمین رانا فراز نون صاحب، اساں ڳیوسے سرائیکی کانفرنس ہر چھیویں مہینے ویندے ڈیرہ اسماعیل خان، ہر دفعہ ساکوں ریسیو کراوݨ موجود ہوندے اور آخری ٹائم وی موجود ہا۔ جی، اور اوندے مرݨ دا ٻہوں وݙا ارمان ہے۔ تے باقی ڈیرہ پھلیں دا سہرا، جی، اساں عاطف مزاری وݙا سردار ہئی، اوندی سرداری کوں سلام۔ جی، اگر او سرائیکی اجرک پاتی تاں اوکوں سلام۔ ٹر ڳئے۔ جی، بہرحال ݙاڈھا ارمان ہے۔ تے ڳالھ مختصر سئیں، جیوے سرائیکی، سدا جیوے، مہربانی، شکریہ۔ سائیں، ہک تے اگر ہݨ رانا فراز نون صاحب اجازت ݙیون تاں ساݙے ٻو ݙو مہان ہستیاں اور روبینہ بخاری صاحبہ، چونکہ مرد تاں اساں جرن سارے، عورت دا زیادہ حق ہے۔ اساں ٻہوں تھوڑا ݙیندے سے، ایویں ݙو ݙو منٹ کریندے سے، آخری خطاب تہاݙا کرویندے سے، اسیں ایویں وائنڈ اپ چا کریندے سے۔ میں ہݨ درخواست کرینداں سیݨ روبینہ بخاری صاحبہ کوں، آسن اپݨا ایویں 1 منٹ دا پیغام ݙیسن۔ جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم سارے دوستاں کوں، جو وی آئے ہن، جھوک ٹی وی کوں، سب کوں، ساریاں دا شکر گزار ہیں اسی۔ تے ڳل ایہ، اساں افسوس واسطے وی آئے ہیں اڄ، خاص طور انہاں دے کیتے۔ تے دوسرا ساݙا محاذ ہے ایں خطے دا، ساکوں ہر حالت وچ چاہیدا ہے اور ہر حالت وچ لیݨا ہے اساں۔ ساکوں انہاں اے صوبہ چاہیدا ہے تے صوبہ گھنسوں، انشاءاللہ گھن کے ݙکھیسوں ہر حالت وچ۔ جی، السلام علیکم۔ واہ واہ، بالکل 1 منٹ دے وچ ڳالھ مکا ݙتی ہے، ڳالھ ہی وݙی کیتی ہے جو بھئی سرائیکی صوبہ گھنسوں۔ اور اے تساں ݙیکھو کہ بھئی مقصد ہے کہ اے انہاں دی زبان سرائیکی وی ہے، پنجابی وی ہے، اور اے سارے سرائیکی پنجابی رل تے صوبہ منگدے پئن۔ تاں میں ہݨ درخواست کریساں مہر اجمل خاموش سئیں کوں جو تشریف گھن آسن، اپݨے خیالات دا وی اظہار کریسن تے شعر وی سݨیسن۔ سئیں مہر اجمل خاموش سئیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سارے دوستاں دا شکریہ جیڑھے ٹائم تے تشریف لے آئے، کجھ لیٹ ہو ڳئے، اے پروگرام لمبا ہو ڳیا ہے۔ اے مکاݨی اکٹھ ہے، افسوس واسطے اکٹھے ہیں۔ باقی ڳالھیں روٹین، جیڑھیاں گفتگو تھیندی پئی ہے، او ضروری ہے۔ مقصد پہلا جیڑھا ہے او ساݙی مکاݨ ہے، جیڑھے دنیا چھوڑ ڳئے انہیں دے اسی ݙکھ چ اے اکٹھ کیتا ہے۔ شوکت مغل صاحب دے بارے میں جتنا ڄاݨدا ہاں اتنی ڳل نہیں تھی سکدی، مگر میری ہک درخواست ہے، میرے دل دی ڳل چنڑ صاحب نے کیتی ہے۔ میڈم جی مہربانی کرسو، اے 2 منٹ دی ڳل ساݙی نہیں ہے کہ کسے وی یونیورسٹی دا ناں ہٹا کے سیاست دان دا، شوکت مغل دے ناں تے رکھیا جاوے۔ میری ذاتی جیڑھی رائے ہے، کسے وی سیاست دان دا ناں کسے کالج دے اگر ہے، کسے یونیورسٹی دا ناں ہے، کسے روڈ دا ناں ہے، کسے بندرگاہ دا ناں ہے، میری جیڑھی ذاتی رائے ہے، شوکت مغل صاحب دے ناں تے ہووݨا چاہیدا ہے۔ جتنے وݙے او آدمی ہن اتنی اسی گفتگو نہیں کر سکدے۔ سچی ڳالھ اے ہے کہ تو نے اس طرح تو نہ کرنا تھا، ہم نے ایک ساتھ جینا مرنا تھا۔ جانِ من تو نے بے وفائی کی، کیا کہیں حدِ صبر کس کی ہے، کس سے پوچھیں یہ قبر کس کی ہے۔ اللہ انہاں دے درجات بلند کرے، غریقِ رحمت کرے۔ کمال آدمی ہن۔ او سرائیکی دا تھم ہن۔ اے تھم وی چھوٹا لفظ ہے، سچی ڳل ہے۔ اے روایتی لفظ ہن جیڑھے اسی آہدے کھلے ہیں اڳواݨ تے لیڈر، اے چھوٹے چھوٹے لفظ ہن۔ جتنا او وݙا آدمی ہے او اسی لفظاں دے وچ ادا نہیں کر سکدے۔ او جیہا شوکت مغل اسی پچھلیاں صدیاں وچ پیدا نہیں کر سکدے۔ سرائیکی دا، کسے وی قوم دا ہور لیڈر ہو سکدا ہے، جیڑھا انہاں دا ورک ہے، جیڑھا انہاں دا کم ہے۔ سچی ڳل ایہو ہے کہ سارے سر دستار دے قابل نہیں، سارے سر دستار دے قابل نہیں، دستار دی عظمت ہور اے۔ پوری فوج دے وچ خاموش جیویں سالار دی عظمت ہور اے۔ سردار سارے سردار نہیں ہوندے، سردار دی عظمت ہور اے۔ جیویں چھریاں دے بازار دے وچ تلوار دی عظمت ہور اے۔ سرائیکی دی ڳل تھیندی پئی اے، میں اپݨے دل دی ڳل کریندا پیاں حاجی صاحب۔ سرائیکی دے سارے لیڈران موجود ہن۔ میری ذاتی رائے ناقص وی ہو سکدی ہے، غلط وی ہو سکدی ہے۔ اگر میں غلط ہاں تاں مینوں گائیڈ لائن ݙیسو۔ اساں اسلام آباد جاؤں، کیوں جاؤں؟ لاہور جاؤں، کیوں جاؤں؟ اساں اگر ووٹ ݙینے آں اتھوں دے بندیاں نوں، ایہی حکمرانی کردن، لاہور جا کے کرن تے بھاویں او پنڈی جا کے کرن تے بھاویں کتھائیں وی۔ انہاں دے گھراں نوں اتھائیں نہیں بند کیتا جا سکدا؟ کیا انہاں دے روڈ اتھائیں نہیں بند کیتے جا سکدے؟ میری جیڑھی ذاتی رائے ہے، کوہِ سلیمان ہووے، ڈی جی خان ہووے، ملتان ہووے، خانیوال ہووے، ایہے بندے حکمرانی کردے پئن، شروع توں اڄ تک کردے پئن۔ تے سانوں رستہ لاہور دا اور اسلام آباد دا کیوں ݙسیا جاندا بابا جی؟ ووٹ تسی جس نوں ݙیندے ہو اسے نال سوال کرو نا بھئی بھیا توں ساݙی ڳل کیوں نہیں کیتی اوتھے جا کے؟ ووٹ اتھے اسی فخر امام نوں اگر ݙے رہے ہیں تے میں نواز شریف نوں ڳل کیویں جا کے کراں جی؟ میں ووٹ اگر گیلانی نوں ݙتا تے میں اسے گیلانی صاحب نال ڳل کرساں ہتھ ٻنھ کے، بابا جی مہربانی کرو ساݙے حال تے۔ ݙو ڳالھیں میں شیئر کرݨا چاہنا جیڑھی کہ دلیل نال ہن۔ جس علاقے دا میں ووٹر ہاں، قتال پور دی ڳل کر لینے ہیں۔ چنڑ صاحب، اتھے مڈل سکول ہئی بچیاں دا، جیڑھا کہ ہائی منظور ہو ڳیا، او رقبہ نئیں ݙتا جا رہیا۔ نمبر 1، جس نوں تسی وݙا لیڈر آہدے ہو انہاں لوگاں نوں۔ نمبر 2، قتال پور دے اندر ہائی سکول ہے بچیاں دا جیڑھا ہائر سیکنڈری ہو ڳیا، دھریجہ صاحب، اس دی وی زمین نئیں ݙتی ڳئی۔ کیا اے میری خبر چھپسی جیڑھی میں آہدا پیاں؟ میرا سوال ہے، اگر اے میری ڳل اخبار یا میڈیا اے پہنچا سکدا ہے، میں ذمہ داری نال ڳل کر رہیا کہ تسی وݙے لیڈر کس نوں مندے نے؟ او ساݙے لیڈر نے، میں ترائے نسلاں توں ووٹ ݙیندا پیاں انہاں نوں۔ انہاں چیزاں دا میں شاہد ہاں، ݙو سکولاں دا۔ ہک مڈل توں ہائی ہے، اس دی زمین وی نئیں ݙتی ڳئی، اس نوں بریک کر ݙتا ڳیا ہے۔ ہک ہائی ہے، اس نوں ہائر سیکنڈری دا کاغذاں چ منظور ہے لیکن رقبہ نئیں ݙتا جا رہیا۔ کیا ایہے ساݙے لیڈر نے، سانوں ایہو رستہ ݙیسن؟ اس طرح کدے وی نئیں ہو سڳدا۔ سچ توں دوری حضور نئیں تھیندی، ڳالھ ادھوری حضور نئیں تھیندی۔ جو وی آکھو حضور تھی سڳدے، جی حضوری حضور نئیں تھیندی۔ میں شکر گزار ہاں جناب امتیاز گھمن صاحب دا، اللہ خوش رکھے، بھائی اکمل وینس صاحب دا، ساری ٹیم دا بہت شکریہ۔ سلامت رہو جی۔ ماشاءاللہ، بہت بہت مہربانی۔ مہربانی۔ سئیں مہر اجمل خاموش سئیں اپݨا کلام سݨیندے پئے ہن، اپݨی ڳالھ بات کریندے پئے ہن اور خاص طور تے اپݨے علاقے دے جیڑھے مسئلے ݙسیندے پئے ہن کہ جیڑھے اوں علاقے دے وچ جگیردار رہندن، او سینکڑاں مربعیں دے مالک ہن اور انہاں کنے سکول واسطے زمین نئیں ݙتی ویندی۔ جیں ویلے او آہدن جُلسوں قبراں تے ول لڳسن خبراں، اے سارا کجھ اتھائیں جخم رہسے پیا۔ تاں میں ہݨ درخواست کرینداں سئیں ڄام عارف سئیں کوں، ساݙے مہان شاعر ہن، وݙے شاعر ہن، راجن پور چوں تشریف گھن آئن اور خاص طور تے کجھ ڳالھیں اساکوں سئیں عاطف مزاری سئیں دے بارے اچ ݙسیسن اور خاص طور تے کلام اپݨا ضرور سݨیسن جو ٻہوں سک ہے ہک عرصے دی کہ ڄام عارف سئیں دا کلام سݨو۔ السلام علیکم دوستو، سب توں پہلے تاں میں شکر گزار ہاں سئیں ظہور دھریجہ صاحب دا، حاجی دھریجہ سئیں دا، جنہیں سب یاد کیتے۔ عاطف خان دے بارے میں ڳالھ کرݨ چاہساں۔ عاطف خان مرحوم ٻہوں وݙے عوامی لیڈر ہن۔ ایندے برخلاف کہ او کیڑھی پارٹی نال تعلق رکھیندے ہن، انہاں ہمیشہ اپݨے وسیب دی، اپݨے تل دی، اپݨے تل وسدے لوکیں دی محرومی دا پرچار کیتا۔ لوکیں دے ݙکھ سکھ اچ شامل رہ ڳئے۔ سردار گھر دا فرد ہووݨ دے باوجود انہاں سرداری رویے دی نفی کیتی۔ او ہک دھرتی ڄایا ہا، جیڑھا اپݨے حقوق دی خاطر وݙے وݙے لوکیں نال بھڑ ویندا ہا۔ میں صرف اتنا آکھساں جو سینہ تاݨ تے دشمنیں کولوں جیڑھا قد کچھاوی، سینہ تاݨ تے دشمنیں کولوں جیڑھا قد کچھاوی، دھرتی اڑی او دھرتی شالا اینجھا ٻچڑا ڄاوی۔ ایویں ایݙو وقت قضا اوݙو توں ٹر پئیں، تیکوں وقت قضا نئیں روک سڳی۔ ایݙو وقت قضا اوݙو توں ٹر پئیں، تیکوں وقت قضا نئیں روک سڳی۔ کجھ اپݨیاں وی مجبوریاں ہن، ہے ڳالھ صفا نئیں روک سڳی۔ اور ایویں لڳدے یوسف وانگ ہاویں توں، یار بھرا نئیں روک سڳی۔ ہتھ ڄام عارف ہن عرشیں ݙو، بے وقت دعا نئیں روک سڳی۔ ایویں آخر اچ جو میݙی عقیدت میݙا خزانہ، حسین تیکوں سلام آہدے سارا زمانہ۔ میݙی عقیدت میݙا خزانہ، حسین تیکوں سلام آہدے سارا زمانہ۔ علی وی تیݙا، نبی وی تیݙا، خدا وی تیݙا۔ زمین تیݙی، فلک وی تیݙے، اے چندر تارے، اے تیݙے سارے۔ تیں اپݨے پیاریں دے چا تے لاشے وی نئیں الایا۔ تیں سر ݙتا ہے مگر نئیں باطل کوں ہتھ ملایا۔ شہادتیں کوں وقار بخشی، نبی دی روح کوں قرار بخشی۔ تیں اپݨے پیریں دے ہیٹھ داپھے، یزیدیت دا محل شاہانہ۔ حسین تیکوں سلام آہدے سارا زمانہ۔ اور جݙاں وی دنیا شعور پاتے ہوئے سنڄاتے، جݙاں وی دنیا شعور پاتے ہوئے سنڄاتے، حسین باطل دے اڳوں بند ہے۔ یزیدیت دے غرور اتے حسین باری، خدا دا پیارا نبی وی بݨدے حسین جیہیں دی خود سواری، اور حسین نیزے دی نوک چڑھدے، قرآن پڑھدے، آواز پیاری حسین قاری۔ خدا خدا ہے، خدا گواہ ہے، یزیدیت کوں تاریخ اصلوں مٹا ݙتا ہے۔ اور حسین تیکوں سدا بقا ہے۔ ہزاریں سالیں دے بعد اڄ وی فرات دریا کوں چین کائنی۔ ہزاریں سالیں دے بعد اڄ وی فرات دریا کوں چین کائنی۔ اونویں تئیں جڳ دے کربلا تے یزید ڈھیر ہن، حسین کائنی۔ اے میݙیاں پلکاں ٻہاری ݙیون، میݙی نظر وچ ہے ڄام عارف، شہید کربل دا آستانہ، حسین تیکوں سلام آہدے سارا زمانہ۔ ایویں ہک آخری نظم۔ نہ ساݙے کیتے کوئی حکم حاکم، نہ ساݙے کیتے کوئی حکم حاکم، نہ کوئی سنیہا، نہ کوئی نصیحت، نہ کوئی نصیحت اساں منیسوں۔ نہ ساݙے کیتے کوئی حکم حاکم، نہ کوئی سنیہا، نہ کوئی نصیحت، نہ کوئی نصیحت اساں منیسوں۔ اساں تاں کھمدے ہیں اپݨی کر تے، نہ کہیں دے اڳوں کوئی ہتھ اݙیسوں۔ اور اساݙے پچھوں ہے جابر دی بھا، اساݙے سامھے ہے تار دریا، اساݙے تلھے اساݙیاں ٻانہیں، اساݙی غیرت ساݙیاں پناہیں۔ اساݙے نسلیں دی ڳچی گھٹ تے اڄاں وی گودا گولدا کائنی۔ اساݙے نسلیں دی ڳچی گھٹ تے اڄاں وی گودا گولدا کائنی۔ اونکوں ݙسا ݙیو جو ظلم ظلم ہے، اخیر مٹسے، اے ظلم چھیکڑ تئیں پلدا کائنی۔ اساݙے نسلیں کوں ویچ کھاوݨ دے کاروبار اچ شریک جیڑھے، انہاں بھوتاریں تے ساہوکاریں دے اساں باغی۔ اور بغاوتیں دا جے ڄام عارف کوئی جرم لڳدے تاں لا ݙکھالو۔ بغاوتیں دا جے ڄام عارف، کوئی جرم لڳدے تاں لا ݙکھالو۔ اساں ہیں ہیݨیں دے سر دی پٹکی، اساکوں گودا نہ ہݨ اچالو۔ او مہربانی سرکار۔ سݨیندے پئے ہن اور خاص طور تے انقلاب سݨیندے پئے ہن۔ اساں ٻہوں شکر گزار ہیسے آپ دی تشریف آوری دا اور خاص طور تے سئیں فرحت مزاری دی مکاݨ دی نمائندگی کرݨ دا۔ ہݨ میں درخواست کریساں اپݨے اڳواݨ سئیں رانا محمد فراز نون سئیں کوں خواجہ فرید سئیں دے ایں امید افزا پیغام دے نال۔ ہݨ تھی فریدا شاد ول، ہݨ تھی فریدا شاد ول، مونجھاں کوں نہ کر یاد ول، جھوکاں تھیسن آباد ول، اے نئیں نہ واہسی ہک مݨی۔ سئیں رانا محمد فراز نون، چیئرمین سرائیکستان ڈیموکریٹک پارٹی۔ سئیں رانا محمد فراز نون صاحب۔ بسم اللہ اول و آخر۔ میرے سر تے موجود، اڄ دے اس مکاݨی کٹھ تے انہاں دھرتی دے ترائے عظیم سپوتاں، ترائے دھرتی دے سوجھل سجاگ دھرتی واساں کوں خراج عقیدت پیش کریندے ہوئے انہاں الفاظ دے نال۔ فقیر قلندر پیر و مرشد، اے زمن وی تہاکوں سلام آدھے۔ فقیر قلندر پیر و مرشد، اے زمن وی تہاکوں سلام آدھے۔ میرے وطن دے شیر پترو، اے وطن وی تہاکوں سلام آدھے۔ قبر ہے تہاکوں لوریاں ݙیندی، قبر بھی تہاکوں لوریاں ݙیندی، کفن وی تہاکوں سلام آدھے۔ بہار یکے سنگار کر کے، اے چمن وی تہاکوں سلام آدھے۔ میرے وطن دے شیر پترو، اے وطن وی تہاکوں سلام آدھے۔ اڄ دی اس مکاݨی کٹھ دے میزبان، انتہائی قابل احترام ساݙے سینئر، اساں جنہاں کوں دھرتی دا سفیر آہدے ہیں، ظہور دھریجہ صاحب، یقیناً اس قسم دے کٹھ کر کے ساݙے وجود کوں، ظرف کوں، ذہن کوں، ضمیر کوں جڳائی رکھدن، جھنجھوڑی رکھدن، اور یقیناً شوکت مغل صاحب تے او ہستی ہن، اس سرائیکی وسیب دے تعلیمی، ادبی ہر حوالے دے نال ہک درخشاں ستارہ ہن۔ اس وسیب دے علمی، ادبی حوالے نال میں سمجھداں کہ ہک روشن چراغ بجھ ڳئے، جیندا مداوا آوݨ آلی شاید کئی صدیاں اچ نہ تھی سڳے۔ میں خود کوں وی انہاں دا ایک شاگرد سمجھداں، میں ٻہوں کجھ سکھے۔ پروفیسر شوکت مغل صاحب نال میری پہلی ملاقات وی جھوک تے تھئی ہئی 12 سال پہلے، اور عجیب اتفاق ہے کہ آخری ملاقات وی ہی جھوک تے تھئی ہے۔ اور اے جھوک ہووے یا جھوک سرائیکستان بوسن روڈ ہووے، پروفیسر شوکت مغل صاحب کݙاہیں دا فرق محسوس نہیں کیتا۔ اور میرے واسطے اے اعزاز ہے کہ ماں ٻولی دی آخری تقریب، جیڑھی کہ شوکت مغل صاحب دی زندگی دی آخری تقریب ہئی، 21 فروری کوں انہاں دی صدارت اچ ایس ڈی پی ارینج کیتی ہے، اور میں سمجھداں انہاں دا وݙاپݨا ہے اور ساݙا اعزاز ہے، جیڑھے ساݙے کول ہمیشہ یادگار رہسن، یاداں رہسن۔ پروفیسر شوکت مغل صاحب، جیویں دوستاں آکھے کہ انہاں دے ناں تے ادارے بݨنے چاہیدن، ٻہوں سارے انسٹیٹیوٹ بݨنے چاہیدن۔ میں اوندی اوں قرارداد دی ہک ہتھ نہیں، ݙوہاں ہتھاں نال تائید کریناں، اور اوندے واسطے اڄ توں کوشش وی کریسوں، ہر پلیٹ فارم، ہر سطح تے۔ اور اوندے نال ہی میں اے وی گزارش کیتی ہے دھریجہ صاحب کوں کہ 2 جون کوں اساں ہمیشہ نواب مظفر خان سدوزئی شہید دا مناوݨا ہے، جتھے کہ انہاں دے اعزاز اچ اساں تقریب کرینے ہیں، کٹھ کرینے ہیں، سیمینار کرینے ہیں۔ اوندے نال پروفیسر مغل صاحب وی اس دھرتی دے شہید ہن، جنہاں ساری زندگی اپݨی قومیت دی، حقوق دی، عام آدمی دی جدوجہد وچ صرف کیتی اور اپݨے آخری ݙیہاڑاں وچ وی او قلم چلیندے وفات پا ڳئے۔ او وی ساݙے واسطے شہداء شامل ہن، انہاں کوں وی نال شامل کیتا ونڄے۔ جݙݨ وی اساں نواب مظفر خان سدوزئی شہید دی اعزاز 2 جون کوں کریسوں، 3 جون آلا وی انہاں دا نال شامل رکھسوں انشاءاللہ۔ اور میں اپݨا دوست تھوڑا جیہا، موقع تاں مختلف ہئی، لیکن سومرو صاحب ڳالھ کیتی تاں میں، کیونکہ دوست سارے قوم دے اس وقت میڈیا دے توسط نال سݨدے پئن، تے میں ولا دہرا ݙیواں کہ ایس ڈی پی ہمیشہ کہیں وی قسم دے اتحاد یکجہتی دی، مظہر جاوید صاحب، دھریجہ صاحب گواہ ہن کہ اساں ہمیشہ پہل کیتی ہے، اڳوں ودھ کے اڳوں اساں تھامے، اور ہمیشہ کوئی وی ایشو ہووے، سرائیکستان دا لانگ مارچ دا فیصلہ وی ہی جھوک توں شروع تھیا، مظہر جاوید صاحب موجود ہن۔ لیکن اے ٻئی ڳالھ ہے کہ کجھ لوکاں رکاوٹاں پیدا کیتیاں۔ الحمدللہ، نظام قدرت ہے، جیڑھے حق پرست حقیقی لوک ہوندن، او فلٹر تھی ویندن، جیڑھے مخالفین ہوندن، او آپ فلٹر تھی کے ہک سائیڈ تے تھی ویندن۔ تے میں تفصیل اچ نہیں ویندا۔ سومرو صاحب میرے واسطے انتہائی قابل احترام ہن، سینئر ساتھی ہن۔ عبدالستار تھہیم صاحب تے انہاں اور سب دوستاں، چنن صاحب، ہمیشہ کٹھے کم کیتے، ہݨ وی اساں کٹھے کم کرݨ واسطے تیار ہیں۔ سومرو صاحب میرے کول آئے ہن کجھ عرصہ پہلے بھی پارٹی دی طرفوں ایہو پیغام لے کے، اور میں انہاں کوں لبیک کیتا ہی۔ میں آکھیا، سومرو صاحب، کیا اے تساں ذاتی طور تے آئے ہو یا پارٹی دی طرفوں؟ انہاں آکھیا، جی، پارٹی دی طرفوں۔ میں آکھیا، جی، میں تہاݙی ڳالھ دا خیر مقدم کریناں۔ ایس ڈی پی سب توں پہلے کہیں وی ہک نکاتی ایجنڈے تے کھڑݨ واسطے وی تیار ہے، ہر قسم دے الائنس وی تیار ہے۔ اگر اس توں اڳاں ودھ تے تساں جیڑھی ہک پارٹی آلی ڳالھ کریندے پئے وے، ڈائیلاگ دا رستہ کتھائیں بند کوئی نہیں۔ اوندے واسطے وی ڈائیلاگ واسطے تیار ہیں، ہک کمیٹی بݨا لو، 8 رکنی، چار بندے ساݙے ہوون، چار تہاݙے ہوون۔ انہاں آکھیا، جی، تہاݙی کیا ڈیمانڈ ہے؟ تساں کتھے اپݨے آپ کوں؟ میں کہا، میری کوئی ڈیمانڈ کوئی نہیں، اے کمیٹی فیصلہ کریسی، اے ساݙے سینئر دوست فیصلہ کریسن، جو فیصلہ کریسن، اساں انشاءاللہ اوکوں لبیک کریسوں۔ اور میں بحیثیت چیئرمین ایس ڈی پی اڄ وی آہدا پیاں، ساݙا وی ہک گرینڈ الائنس بݨے، سرائیکستان دا گرینڈ الائنس، کچھ دوست اوندے وچ وی ہن، او وی، اساں وی، اساں تاں اڄ وی اے فیصلہ اور اعلان اپݨی پارٹی اچ وی ہمیشہ رکھے، اڄ وی کریندے پئے ہیں کہ قومی حوالے نال کوئی تقریب ہوسی، کوئی وݙا کٹھ ہوسی، سرائیکستان ڈیموکریٹک پارٹی، جیویں 2 جون کوں اساں ثابت کیتے اور آئندہ وی ثابت کیتے اور انشاءاللہ ہر موقع تے ثابت کریسوں، اڳوں ودھ تے کھڑسوں۔ تاج لنگاہ صاحب دے حوالے نال کوئی تقریب ہے، ساکوں سݙے دی ضرورت کوئی نہیں۔ ساکوں جتھے وی اطلاع مل ویسی، اساں پہنچسوں۔ اور شوکت مغل صاحب دے حوالے نال کوئی کٹھ ہے، ساکوں سݙے دی ضرورت کوئی نہیں، ساکوں اطلاع مل ویسی، اساں انشاءاللہ پہنچسوں۔ اے ساکوں ہݨ اے کارڈاں توں، اے وݙے وݙے القابات توں، اتے ناں ہے تلے، ایندے توں نکل کے کم کرݨا پوسی۔ اگر اپݨی بقا چاہنے، ٻہوں تھی ڳئن، فوٹو سیشن ٻہوں تھی ڳئن، سارے کم، ہݨ ساکوں اپݨے آپ کوں نکل کے سڑکاں تے یکجہتی، اتحاد، اپݨی قوت نال شو کرݨا پوسی۔ اقبال آکھیا ہئی کہ نکل کر خانقاہوں سے اب ادا کر رسم شبیری، کہ فقط رسم خانقاہی تو ہے اندوہ دلگیری۔ انشاءاللہ ہم کل بھی سر دار حقیقت کے امیں تھے، ہم آج بھی انکار حقیقت نہ کریں گے۔ ہمارا تو شیوہ ہے کہ اندھیروں میں جلاتے ہیں چراغ، ان کی سازش ہے کہ دنیا میں یوں ہی رات رہے۔ لیکن میں مغل صاحب تہاکوں اڄ نوید سݨاوݨا چاہناں۔ سلیم شہزاد صاحب، میکوں یاد ہے کہ جݙاں اساں ڈیرے پہنچے ہاسے پہلی دفعہ، تساں میکوں کال کیتی ہئی کہ سائیں میرے کول چاہ پی کے ویسو۔ اساں تہاݙے کول پہنچے ہاسے، تہاݙیاں محبتاں وی ساکوں یاد ہن۔ مزاری صاحب نال میکوں ملاقات دا شرف نہیں ملا، لیکن میں سݨیے کہ اپݨے آخری دور اچ پارٹی گو کہ مخالف اپݨا منشور رکھدی ہئی۔ انہاں واضح طور تے سرائیکی صوبے دا ناں لے کے حمایت کیتی ہے۔ اساں انہاں کوں وی سلام پیش کرینے ہیں۔ جس دل اچ، دھریجہ صاحب آہدے ہوندن، سومرو صاحب وی، کہ جس دل اچ ماں دھرتی دا درد ہے، رتی بھاویں شارک، اوکوں عید مبارک، اوکوں سو سلام، اوکوں ہمیشہ توں سارے اساں ہتھ کھڑے کر کے سلام پیش کریسوں، جو وی اس ماں دھرتی دا حلالی سپوت ہے۔ تے میں انہاں دوستاں کوں اڄ مبارکباد پیش کریناں کہ تہاݙے ݙتے ہوئے نظریے، تہاݙے قلم دے ݙتے ہوئے فلسفے، تہاݙی ݙتی ہوئی تعلیمات، تہاݙے ݙتے ہوئے شعور نے اڄ اس حد تک ڳالھ کوں بلند کر ݙتا ہے کہ اڄ جیڑھے لے ساݙے حق تے ݙاکا ماریا ڳئے، بجٹ اچ ساکوں صرف 1.5 ارب دا لالی پاپ ݙے کے ٹرخایا ڳئے اور ول ہک دفعہ وانت اور استحصال دا آرا چلایا ڳئے، تے اڄ جیڑھا کل تک ساݙی کوئی آواز نہیں چیندا، اڄ اسمبلی دے فلور تے کل پرسوں توں دھاڑ دھاڑ آئی، ایم این اے اور ایم پی ایز تہاݙی آواز بݨ کے ٻلیندے کھڑے ہن۔ اساں کیوں نہ سلام پیش کروں، بھاویں او کہیں پارٹی اچ مہر ارشاد سیال، اساں کیوں نہ سلام پیش کروں ساݙے دھرتی دا، کہروڑ پکے دھرتی دا ریاض پیرزادہ، اساں کیوں نہ سلام پیش کروں بھاویں حیدر گیلانی صاحب کہیں انداز اچ ساݙی دھرتی دی جنگ لڑیے، کیوں اساں خراج تحسین نہ پیش کروں شازیہ عابد کوں؟ اگر اڄ اساں مستی خیل کوں، ثناء اللہ مستی خیل کوں، افضل ڈھانڈلے کوں اساں وائیں تے سب توں پہلے اجرک پوائی ہئی۔ میں اڄ مہر ارشاد کوں وی فون کیتا ہے، مبارکباد ݙتی ہے، ریاض پیرزادہ صاحب کوں وی مبارکباد ݙتی ہے، بی بی شازیہ عابد کوں وی ݙتی ہے، حیدر گیلانی کوں وی ݙتی ہے، اور میں آکھیا جی تہاݙی اجرک میرے تے فرض تھی ڳئی، قرض تھی ڳئی۔ اگر اساں اے کریسوں تاں آئندہ ودھ چڑھ کے کریسن، اور میں انشاءاللہ دھریجہ صاحب جلد انہاں دے اعزاز اچ تقریب رکھساں۔ جیویں مظہر جاوید صاحب رضا ہال اچ یا آرٹ کونسل اچ ساکوں اجازت ملدی ہے، انشاءاللہ ہک وݙی تقریب ہوسی، اور جیڑھا جیڑھا ماں دھرتی دا قرض ادا کریندے ہوئے، بھاویں رتی بھاویں شارک، جتنی آواز چائیے، جس طرح چائیے، اوکوں اساں سلام پیش کریسوں اور اجرک وی پویسوں۔ اور دھریجہ صاحب وی ساݙے چیف گیسٹ ہوسن انشاءاللہ۔ انہاں دے مشورے نال کریسوں۔ اور جیڑھے پہلے آواز چیندے رہن، افضل ڈھانڈلہ صاحب، مستی خیل، انہاں ساراں کوں ہی سݙیسوں۔ اور اوں دے تقریب اچ ساݙے جیڑھے ہن، مرحوم بے شک ہن، لیکن شوکت مغل صاحب دا پچھوں فلسفہ تے نظریہ وی نظر آندا پیا ہوسی۔ انشاءاللہ جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، پھر جدھر سے چاہیں گے رستہ وہیں سے نکلے گا۔ اے میرے وسیب کی مٹی، مجھے ایڑیاں رگڑنے دے، مجھے یقین ہے کہ اب چشمہ یہیں سے نکلے گا۔ انشاءاللہ جھوک سرائیکی توں نکلسی اور جھوک سرائیکستان توں نکلسی انشاءاللہ۔ ہم کل بھی سر دار حقیقت کے امیں تھے، ہم آج بھی انکار حقیقت نہ کریں گے۔ میرا ساتھ ݙیسو، نعرہ سرائیکی۔ یار، شوکت مغل صاحب تک تاں آواز پہنچاؤ۔ مزاری صاحب تے چلو پرے ہوئی۔ جیئے سرائیکی۔ زندہ باد۔ تیݙے وچھڑݨ دا غم ہے، ہک تیݙے وچھڑݨ دا غم ہے، پیٹ دے پٹݨے اوہے ہن، اساں روزی وی کیتی ہے، تیݙے رستے وی بھالے ہن۔ تے سڄݨ کہیں دے جدا نہ تھیون، وچھوڑے ول ول ولا نہ تھیون۔ ٻہوں وݙا صدمہ ہے وچھڑݨ آلیں دا، لیکن اساں طاقت بݨیسوں غم کوں، اور ہیں غم دی طاقت نال دشمن نال لڑسوں اور سرائیکستان گھنسوں انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور ہیں واسطے اساݙا نعرہ ہے، خوشی ہووے بھاویں غم، ذکر سرائیکی دا ہووے ہر دم۔ ٻہوں مہربانی۔